A'ii niwii-dazhindaan manoominikewin. Mewinzha e-gii-manoominikeyaang, gaawiin wiikaa ngii-ani-izhi-maajii-manoominikesiimin. Akawe e-gii-nanaakondamowaad gichi-anishinaabeg jibwaa-maajii-manoominikeng. Akawe niizh gichi-anishinaabeg gii-bawa'igewag, mii gaa-izhi-ozhitoowaad o manoomin, mii zhigwa gaa-izhi-wiikwandiwaad. Gakina awiya ogii-miijin owe gaa-gii-bawa'amowaad ogo gichi-anishinaabeg. Akawe gii-nanaakondamoog. Baanimaa mii imaa onji zhigwa gaa-gii-onji-maajii-manoominikeng, bawa'igewaad ogo bemaadiziwaad, minik go manoominikeng imaa eyaawaad. Gaawiin wiikaa aapiji gii-baabaataniinosiiwag. Gii-agaasiinowag mewinzha gaa-gii-manoominikewaad. Zhigwa gaye gaa-doodamowaad, ogii-bimi-naagajitoonaawaa iwe manoomin e-nitaawigininig. Aaniish nising atite manoomin. Gaawiin zhemaag gijaaginanziin aabiding bawa'igeyan. Ogii-ayanwebitoonaawaa. Owe nitam gaa-nitaawiging, nitam gaa-atiteg, mii iwe gaa-bawa'amowaad, mii gaa-izhi-anwebitoowaad. Miinawaa maajii-bawa'igewaad. Miinawaa maagizhaa nisogiizhig, niiyogiizhig gii-bawa'igewag. Miinawaa mii gaa-izhi-anwebitoowaad. Miinawaa iwe gii-atite. Zhigwa iwe ishkwaaj gaa-atiteg, baanimaa mii e-gii-giizhitoowaad. Jiimaanan ogii-aabajitoonaawaan bawa'igewaad. Mitig gigii-aabajitoon bawa'aman i manoomin, e-biinjiwebaganaandaman biinji-jiimaan. Gaawiin wiikaa noojigo gegoo mitigoons ogii-aabajitoosiinaawaa, gaawiin gaye ogii-bookoganaandanziinaawaa manoomin. Weweni ogii-dazhiikaanaawaa bawa'igewaad. Gaawiin ogii-babaa-boobookoganaandanziinaawaa. Noongom waabandaman manoomin, miziwe bookoganaanjigaade. Gaye gizhiibidegin jiimaanan e-aabadakin. Nanaandok odoodaanaawaa banaajitoowaad manoomin. Ambe iwe gaa-gii-bawa'igaadeg manoomin gaye aapiji weweni ogii-dazhiikaanaawaa e-gii-gaapizamowaad. Gii-boodawewag, biiwaabikoon ogii-aabajitoonaawaan gaapizigewaad. Ambe ininiwag ogii-bawishkaanaawaa i manoomin. Oshki-makizinan mewinzha gaa-gii-izhinikaadegin bimibatoowakizinan gii-izhinikaadewan gemaa naa bashkweginakizinan ogii-gigishkaanaawaan, ji-bekakin makizinan. Ogii-ozhitoonaawaa a'ii waanikaanesan, ogii-ozhijiishkiwaginaanaawaa imaa endazhi-bawishkamowaad ji-bekak i manoomin. Mii gaa-izhi-bawaasidoowaad. Wiigwaasinaaganan ogii-aabajitoonaawaan e-bawaasidoowaad i manoomin. Niizhing gii-aanji-bawishkigaade o manoomin weweni ji-bekak. Mii gii-niizhing gii-bawishkigaadeg, bawaasijigaadeg, mii aazha gii-onizhishing ji-giizizigaadeg. Gaawiin wiikaa onji-makadewaasinoon manoomin. Ashkibagong gii-izhinaagwan daabida. Aaniish owe oshki-bawa'igeyan aazha zhemaag gii-ani-gaapizigaade. Gaawiin ningoji gii-dazhi-banaadasinoon. Noongom gaa-adaawaagewaad manoomin makadewaa, agwaagosin gaye. Ambe ginwenzh ningoji bimi-ayaate jibwaa-giizhichigaadeg. Ambe niibiwa iidog aapiji inaginde. Mewinzha gii-wendaginde, aapiji weweni dash ogii-ozhitoonaawaa anishinaabeg gaa-gii-ozhitoowaad. Gii-bekan, aaniish zhemaag gii-ani-gaapizigaade, zhemaag gii-ani-giizhichigaade. Gaawiin gii-agwaagosinzinoon.